Assalamu alaikum, musidɓe. Min salmini on, min jarni on, muraadu moɗon yaafoto. Hito ngo yaltata padi, parce que meɗen ka laptan. Haray neeniraaɓe meɗen ɓe linsan ɓen, ɓe adduɗen ɓen. Haray ko adii adii kon ko anndintingol on ko ɓee ɗoo woni ko hewti ka meɗen Maamu. Holli e maapunde maɓɓe nden, haray ko non woniri hannde kadi Alla muuyi e yaaɓe ka maɓɓe linsan. En addii ɓe ka meɗen Ñas ɗin. Haray ko adii adii kon en lanndotoo ɗoo ɓee ɗoo sonnaaɓe. Ko honno woni ko ɓee nawniri? Assalamu alaikum. Alaikum salam. No hayti? Eyi, onon e ɓee nawnuɓe ko on ɓe honɗum? Min yumma gooto, ɓeen gooto. Haray ko onon ɗoo heɓiri ɓe? Ko e mango yo yani, ƴeewe ñande 12 suumayee. Min alaa nande, maake mo. Min ko e mango yo yani. Ñande 12 suumayee, min addi mo Kindiya, ɓe inni ko ga. Min addi mo gaa kay, yer ko mbuɗi ko min joyno, ko ngari lanni, min natti mo. Min natti mo, ɓe inni wo haɓɓo ɓe ngo kay no wawi fii ko yeli kon ko daami ka ɓaawo. Min yehi toon non ko warto kon kadi, ɓaawo makko ngon kay won manni kay ɓuuti kadi ñakkiti won temmere. Hanon jooni aden gayni hari maakagol few alaa nokku ko rewa on tigi addan. Mi yeyno ma, mi wolana on fiyara yo wallito on. Honto moodi maɓɓe? Haa moodi maɓɓe ka buruure woni, kono moodi maɓɓe waɗaali ɗum few. Min jolliyaa ko an kollaa, mi ari annde kay mara solution mun no mbiyan. Mari ɓiɓɓe njelo? Mo mari ɓiɓɓe njeego. Bien, haray musidɓe ko anndintingol on fenusayɗo meɗen ka meɗen Ñas ɗin. Haray gila men addi mo ko anndintingol on taw men waawi waɗde examen ji lanndaaɗi ɗin. Haray haa jooni meɗen ka urgence maɓɓe, examen lanndaaɗi ɗin, alhamdulillah, bilan ji ɗin ça va, alhamdulillah. Seulement que haray affaire paralysie, taw paralysie heɓii ɓe e fe nawnaare maɓɓe nden. Gila on tawi ɓe yani? Ñande 12 suumayee. Ya, ko 12 suumayee ɓe yani, et puis batte ko ɓe yani kon wonno ko tiiɗi moƴƴa, parce que on tinni paralysie on nangi ɓe. Et malheureusement, haray neurochirurgien ɓe ɓe holli kamɓe ɗum ɗon, c'est pas réparable. Donc, ce qu'ils ont dit par là. Donc, deuxièmement, haray plaie waɗɗo ɓe on, selon les médecins, donc il faut forcément qu'elle aille à Donka. Et nous avons pris langue avec le chef service de service mo doyade on. Ɓen ɗon inni men wondema haray il faut ko hospitalisé ko yaata 20 jours, 40 jours. Ko hospitalisante kadi ko fii ndaaru ko no ɓe hettira ɓanndu maɓɓe ɗum, parce que pour l'instant, hara ɓe waawata naatde bloc opératoire fii opérugol temmere maɓɓe nde. Donc, hara ko maa ɓe hetta ɓanndu maɓɓe ndu. Ya, nous avons trouvé que vraiment c'est énorme, parce que ɗon anndi système ji ɗin ka meɗen ton, c'est le système canadien qui est là. Donc, tout est payé. Même la nourriture, c'est pas, on peut pas envoyer de la maison. Il faut payer la nourriture à l'hôpital, les draps aussi. Les choses sont vraiment énormes. Donc, ɓe inni si tawi woni mo mari famille d'accueil ga, hara o wona e ga semaine on, ɓe na'a mo fii réparugol temmere nden, e fii entretien makko on deux à trois fois dans la semaine. Men humpiti kadi fayin tin clinique no ka meɗen Maamu, e clinique no ka meɗen Conakry ga, hara on ɗon clinique kadi, il faut hospitalisation makko on par jour, il faut payer 300 000. Donc, min calculi non pour les 20 jours, il faut un montant de 9 millions. Jooni non ɓe inni yaha han ko yaata 40 jours fii yo waaw préparugol opération makko on. Cela veut dire, il faut d'abord préparer les 18 millions fii hospitalisation makko on, sans compter l'opération qui va me coûter les 15 millions. Donc, haray ko anndintingol jeyaaɓe Alla ɓen fof, c'est une situation qui est très compliquée. Et en même temps aussi, mesdames, messieurs, no anndirɗon non, haray muraaduuji ɗi welaa fii. Donc, haray meɗen huwi faabo e juɓɓe Alla ɓen fof. Gila men ari, meɗen e hoore maɓɓe ka laptan ga. Il faut dire aussi merci à tous les médecins de garde que nous avons trouvés à l'hôpital de Niassine, ka service urgence maɓɓe ɗo, urgence chirurgicale on. Haray, alhamdulillah, ils se sont très bien occupés d'elle. Pour l'instant, ça va. Donc, haray ko honno marɗon ko holɗum ɗon naani ɗon faalaa hollude on ɗum? Tawi si woni ɓay hara mbuɗɗi no ɗuuɗi, fii tugol ngol. Haray si woni ɗum manne, o waawi kay yawgol han sigi ton. Ka boowe sigi ton, ɓe inni kay wo ñawnduɓe goo kay no ɗon kadi. Yo on ɗon ñawndii ɓe, on ɗon si no woni no umnana on no kay ñawnday. Ay, mbira. Onon ɗum ko naɓuɗon on ñawndugol mo lekki ɓale. Haa jooni, ɗum jokki lekki ɓale. Naa lekki ɓale defi mo, defi ɓe temmere. Ko ɗum kadi non to men naɓu ɓe ka lekki ɓale. Ko yo wallu men fayin kay si solution no woodi fayin on tiko. Éviter on lekki on. Mi nani ɗo ɗon haala fii mbile. Seede affaire mbile. Ko wona Alla wona goonga. Kala ko hiɗo waɗi annde ko Alla woni ko ɓuri. Menen men yaata lekki ɓale de. Menen si tawi woni men walla makka laptan. Tale kadi woni men heɓaali feere ɗum ɗon. Hara men yewtina hito e famille on men inna men heɓa. Woni pour l'instant, condition ji ko ɓe inni en kon. Docteur jooni ko ɓuri e moƴƴude ko e ɗaɓɓu famille d'accueil. Hara o wona e ton. Jooni menen men holli partenaire ɓe amen ɓen, jenti ɓe men ɓe fof, ko e gila bimbi, ko e hiɗuɗen, eɗen hoore ɗe koyɗe men. Si partenaire ɓe on ɓe sibude ɓen no mari feere wallugol e heɓe famille d'accueil ga, ko waawa wonde ga, menen men kippa ñaame tun, parce que ko ɓe ñaamu, ɓe hetta ɓanndu ndun, ɓay si ɓe opéré ko ɓe taƴi guri maɓɓe, yiga ɓe watta ka temmere maɓɓe. Ko ɗum ɗon giƴƴal ngal yaltiti. Ɗum ɗo waɗal ɓe waawata opérude ɓe. Jooni non so tawi woni ɓe wontaa ka suudu ga, haray ko maa waɗen ɓe clinique, haray ñallaya ko 300 000 yoɓete. Ɗum haray balɗe 20 ɗen ko ɗum winnete 9 millions. Haray balɗe 40 ɗen ko ɗum woni 18 millions. Hara opération maɓɓe 15 millions on tawtama lekkere ko fayi mum. Haray donc ko partenaire ɓe mi waawata hollugol. En même temps kadi musidɓe, il faut dire que je lance l'appel à tous les partenaires de confiance. Ɓe wurtu wallitaade en, fii no waawen e wallirde ɓen neeniraaɓe meɗen, hara hiɗen tori ballal. En même temps kadi, je vous rappelle que c'est pas une chose qui est facile. J'ai aussi appelé la Direction nationale de l'action sociale, de la promotion féminine de l'enfance. Je les ai vraiment parlé de la situation qui prévaut concernant la maman qui est hospitalisée ici. En toute sincérité, c'est pas une chose qui est facile. Et à leur tour aussi, ils m'ont dit qu'ils verront quelque chose. Je sais pas pour l'instant. En tout cas, ils n'ont pas fait le retour. Mais ils disent qu'ils vont prendre langue avec monsieur Diawara. Halfinaaɓe ɓen haray fonds d'indigence on. Haray ɗum ɗon kadi ɓe inni ɓe waɗa hen hito. Pour l'instant, rien n'est fait. Mais néanmoins, l'objectif, c'est de trouver des soutiens pour la maman qui est hospitalisée. Nous vous demandons de l'aide humblement. Faisons en sorte de tenter de sauver la vie de cette maman. C'est une maman qui a six enfants. Ses enfants sont au village. Depuis qu'elle est tombée malade, son mari ne s'en est pas occupé. Ça fait vraiment pitié, ça fait vraiment mal au cœur. Néanmoins, Assistance Humanitaire d'Urgence à travers ses partenaires vont faire leur mieux pour voir comment on va essayer de voir sa santé, Inch'Allah. Jooni fawɗen e Alla. Ko ɓe inni on waɗen ɗum ɗon. So tawi kadi woni on heɓi famille ga, onon kadi wallitoɗon ndaaren se wona e ga, haɗa na on huutu ndin san ton. Haa ɓe hetta ɓanndu maɓɓe, no si ɓe ara ɓe opéré, parce que o leer ɗo ɓe waawata opérude ɓe. O yii o paralysie on ɗum ɗon déjà iwataa. Ɗum ɗon paralysie on iwataa, woni ko few, ɓe ɓanndu maɓɓe no fof paralysé. Kono ɓe inni wo fii barme ɗen, fii ɓe waawa tabutugol ɓe jooɗo, wo ɗum ɗon, on fii ñawndugol ko maa ɓe hetta ɓanndu maɓɓe ɗum taw. On hettugol ɓanndu ɗo etta e balɗe 20, balɗe 30, balɗe 40. So tawi woni e wona e ga ko maa ñalla nga yoɓen 300 000. O yii ɗum ɗon haray welaa fii. Mais néanmoins, nous comptons sur Allah, c'est Allah qui va aider. Merci à tous pour la confiance. Assistance humanitaire, pour dire Assistance humanitaire d'urgence pour tous les Guinéens. Mesdames, messieurs, je vous laisse. Vous sentez la fatigue. Moi, je suis hyper fatiguée, hyper fatiguée. Nous disons grand merci. Prenez bien soin de vous. Bonsoir.